Hlazy 20:7. Thokha ta talailih zy a palaikhei ei ta, thokha ta arâ zy ama palaikhei. Keimo deikua cha Abeipa eima Khazohpa moh lâ eima palaikhei. A bie kei bie thei mari chau hi byhnâ pasi sa sy. Amen. Ro hia. He, takuna a hmang ka dei hi, kida mapa sapa manung pa yo mai be pa sung sia, ko alo ko chia, la lo ho te pi kimi de on yo hi. Matha lo lo nga sa, matha lo pa nga sa pi ya. Ka yai pa nge sia na ki de o pa tha pa tau na, tha da mai pa ni sa. He, lei pa ei pa ta dei ni hi sa. Sa tu nga sa ja ve di ve ke na he kau ru a. Sa ra sa ra kemi kemi ta dei hi sa thapa ta nga sa pi ya. Ma chau kha chu ve ki ve chai te pi ya. Ki ra manu pa lo chu ang ang chu sa ve yu ki ya. Pa lo ke thapa ya me ma ve. Hi ti ni manu pa pa si me lo pa ti ma sai yo a tha lo nga sa. Ka yai pa nge sia na ma tai pi ka pa hu pi tha me lo sa. Sa dai tu ne ma tha chhao na ka ei pa bi ma na chhao bi hi. Abeipa a palaikhei na tu cha, a palaikhei na hi phai hlu pi pha mai the po la sa, Kroni châbu na Kroni bai sa de te sa hi sa di de mai hi sa. E palei pa mai ya Abeipa hi a palaikhei mi hi so ta pa rai na se ke. Kroni i nei na pa bai sa na te sa hi sari dai ha. E palei pa mai ya Abeipa hi a palaikhei mi hi so ta. Abeipa ka yai pa mai hi hu ra nau chu ya a palaikhei ya. A do pha chu ya a palau te khi ya. Ma ra mai yo cha a ro dai zo, ma hin dai han ya a palaikhei, talailih dai yo ha ya a palaikhei ya. Tura ka mi di cha cha ma kai pe mai hi na ama palaikhei ei ta. A palei hi a phai lu pi ma pha sa. Pawla mai pa the pa ja a ring de de cha, a chi lin hi na e palaikhei ta ya, a chi lin hi na e palaikhei ta ya. A chi lin mai de hi ya nge sia hi a pau be ki ti a palei ta ya. A chi lin mai ko de hi e palei a tha tong hi a se di ke. Cho cha a palei hi hi tu he ma ri hi la cha ko cha cha ve. Abeipa hi a palaikhei ma jo, no cho mai khi ma jo. Tha tau li yo cha tha tau ai na tha ma jo. Ha ba ku bai thau na cha sa hi sa di de la, thei ku kau zo da pa ta vi da si la, chi rau dai thai thei yo o khui da si la, sa sai yo o khui da si la, lung nei pu vi da si la, tli a loi na, mai dio dai ya pa lau ta o khui li vi, e palaikhei vi. E pa lo. Tli a loi na, e lo lo mai na, a bi vi dai na e lo lo ma ka. A ma hi a su se dai na tu ru a. A phe yo hi su khi phe ti na pa cha sa na, tha da a palaikhei ya. David chu ya Goliatha, mai le pa Philistina chare me kau de ya di o ya. Bu me sa na so khai le ya u ta ya ya. Ta ka la ma the chu ya, a na mai na pa cha tu ba tu ki tu ba pu na ne di khi tu ke ya cha. He ke ya pa a pa le pa, ni ya me kau ne di khi na vi mo. Tu ke ya pa mai hi a palaikhei ya. U ta ri ta na ri chu a nge ko le ya, khai khi ko le hi ya, ho Philistina ne. Goliatha ku dai ne sa ha hi ma, na de chi ngi hi ma te em hmau. Sa ra sa ra ma la ka yai pa mai cha ka ra du khei ya. Sa ka yai pa mai bo sa mai tu thi na ni ya. Ka yai pa ya ama e palaikhei ki ti ya byhnâ a pa ni sa. Mai pa tu sa. A cha pa ti sa Sawla ne ka ne mai le, u chu chu ya. David he la ta ma se, be pa so le be pa se ne sa. David he la so ta be pa so lai. Sawla cha a mu phe, o na mu phe sa ka ye ga. O na a palaikhei, o na du khe, David. Mo si chu da i he ra da ya. Mai tu pha ri yau ma, a o the le yo he ri ya. Phai ti ku te ya pa lo sa cha pa ti na cha, phi lu cha mo si yo, na me ta mo ko, ka me na me a taw ko ko so, na me ka me a taw nai he. Na dei na nei se ma su. Ka te nei me che taw be khô na na vai. Te a ku cha lu hnu a, a ma si se. Ka yei pa mai tu thi na cha a du khi lau ma ja. Kha cha e palaikhei. Phi lu, mai le pa chi chi ni jo, a le ka na jo, chi chi jo chi li bi ja. Ka yei pa e palaikhei ti a pa ka pa le mau tho. U rai, sau ta si hmâ, mai tu thi na tha nei. A tu nai na na ka chu hi, ko ma hi ma me pa za sa no o ve. A ma the ma khai na o ko va, ma ni na o ko va, ma tha da ko le he. Tla li che li, ma chau da mai su. O, a chi me ni thi ko pi va. Ma po da ma khau chi me ya, ma thi se lo li bu va. Tla kri kru me i lo tla pa ti. Bo si ya lo tla o. Me kha ta me ya, ma tha lo khi va. Khati ta o ai na ta va, me pa tha sa na o tla ve ya. Ani mi ni o sa, ma sa ta pa na o sa, ta ta so lo the hi ya, au mi le hi ya, lai, a lai. Ma sa ta pa o sa, ma le se lo va hi ya, bo na ta he tai ka ha, te ki yo, te sa li ta li yo, te so pa li yo, bo pu hi ya. A pa o lu e ve tu ko yo. Te ma te ya, a thy ji ne, te ha ya, la ve si ma yo. Na te na lo ha ya. Ai khu dai mai kha o nai kau che ri hi na. Te hi a, thai kha sa pau. Na sai tau na ba ru ha lu che ta be ne u la. Tai ka hi lo pa che na pi te he o hi a. Ai ha ba si pu tha ka ai te he lo o hi a. Si sa pha nu pha ni yo sa ma tha lo thi de sa. Tai ka ma cho phu ba te ya. Ma mai ha ya. Tai ka mai phu nai te ya. Na si sai bo na khi ta lu ta si hi a. Ma tha lao khi te, me pa le khi te. Mai mia na sai ve he. Palôh ta ma tha ta ki a lao khi. Na ka ri se ta ma sa zo hi da ma li ba hi a. Ni hi da hi me tha ka li he ke. Se se ko li hi ta na kha na ma chu hi ke ta. Palôh riethei ya. Palôh ta me bo pa li ba i. To phe kha me ma o ko a. Lu yin hi pi ya ni khi pa bu ko ba. Sa a ba palôh pi ya ti ya. A palôh phe na lo chu ba. Re hi se pi ya me kha me. Ma chau mai khi ba. Me pa le khi ba. O tla be. A ru la ma chau mai khi na. O tla be. Ai pha ya ba ni pa ba. Lu pha ya ni thi pa ba. Ko ma hi to la pi ya. Ke chu ya ma tha ma ya ha o ko ba. Kau kha na lo kau kha. Tha kha no, tha kha ka nau so le he. Te mo ka ye pe bi mai chai sa. Ta lai li zo ro zo me pa le khi ke ti. Sau du pha le zo. Ma kha o sa. Khu khu sau du ai tau sa pau. Ai hi lai ta su pe ai. Vo zo palôh ru si dai tau mo zo. Ya kau lo khi te ui tho. Ya kau dai o he ma sa pe yo sau du lo. Ai zo hla hi ya, ta thing ke ti ya, ai hla hi ya, tha kha te pali pe lo ya, ai ti e tai me tha ba, ko lo phe thei e tai me tha ba, sau du no kho pha ba, so sa zo, a hle hla the ben ai zo ha, tha kha te pali pe lo o hi ya, ma lo so ko te, ma chau ta khu mai tha, ma san pan to pa nai, America dai pakha, Malaysia dai pakha o, ta ke, pa nai o ke. Te na pa nai ni, te kau dai, ma nung pa, to o hi ma tha lo nga, sa, mai zo a pha thei de, mai pha la te pali ma, tha kha te pali ma, tau me lo ya na. A pa si, pa si yo cha, ma mai, sa ti wo na ha de, de pa si he la, ta thin, sa ti wo ta pa si he. Ko lo pe thei lu a tlai me, a je na ko zo ti zo, i pe lo pu khi ne lo pi, tai sa, be, tha kha te pali. Dai tau hi, ma kha na pa nai yo se pakha America dai o, pakha hi ya, Malaysia dai o cha. Malaysia dai o me ru fa lo hi me cho ko ya, nga khu te ni ya, ha ru sin yo, ha ru sin yo ni ya cha, ha ru yo ta pa dai ya, ha ru sin dai. E ru fa na bi ki po ho te, a te i ho cha. Te ma tha lo te cha. Mai lo cha ai lo, te ko nai te hi ya, a me di pi cha la, rau na te hi na mai ki ai bi ho me lo pi na, tha kha te pali na pi ye. Te, ma tha ta khu lo tha. Pa hau ye no zo ma tha ta khu lo tha. Na da ka hi sa ma sa de, me kha ta me ye ma tha lo khi ga, me pa le khi ti sa pi ye. Pa che pa chi li, mo po he to tu o tu ta tu pi sa o ra ra ta sa, ta pa le o lo pi ta ma ti. A sei de tu ta sa. Mai la ka yai pa mai ta hi tho me. Me pale khi hi bi se mai khai khi. Kei za do si su pi pha la su pi mai ti e pale khi pa ma chao mai khi pa. Tho yo khai tho chai thi na lo pi yo e. Tho chai thi na me la ni thi pi. A ma tlo le bu lo na ma tlo ma si ni na ma pha la bu la ni ya. Re ma se pa le ma wa e kai he kai tho ko le ya. A ma sa yo se a ni mai ni pa a pa su mai pa su di ta o ya. Me kha me ya. Me pa tao te o ko le ya. Tlo le ba ni mu phu o ra hi le. Ha ba ku la ko me o bi da sa la ka la bi de ne lo kai de. Ka ye to e pale khi. Jehovah ka ye chu ya nai nai kha ne ya. Zoba sa bu mai sa ya. Zoba hi be pale khi ke ma. Satan he kau de ye Zoba he pa cha lu a. A be pale khi. Pa si sa la. Zoba riethei tu. Ka ye bi ya Zoba ha to a be pale khi. A pa cha lu. Tu ne ke chu ya ke ya Zoba ha Satan he kau de ya. A be pale khi ti ke ka ye bi ni se kai. Ka ye bi e po ko ha se kai. Mna ho ya na mai ru bi ya sa la. Ho ko Satan ri ya sa la. Ho so na pa tu la sa. Ka ye bi na so na pa tu ko ke na. A pa ka ye bi na a me kau de ya. A ta thi ri kha ta te ai le ra ya. A pa ka ye na phi na ne po tha ke. Te to. A me pale khi te. A chau te ri him palôh lu ta te. Khu ja de mai nu ra sa la. Khu ja hi me le se ka ro ra sa la. A tha ja bi. A chau de si e te de ra sa na. A tha ja bi. A ka ye bi na na pa tha ke. Zisu lai na ka he a na pa jong tha ke a tla le the ko bai te to. Ma tha ta khu a lau khi ta. Me pale khi te ma chau lo ma chau mai khi te. Ko pa o bi la ko pa o bi la sa na tla le the ko na bai. A ni dai ne te. E bu e khe te hi a, na pa bu dai o ka ye ni pa che ke. Ta pa ya Abeipa Jisu ya se ta da. Ka ye pa ni li pa ye ni te yo cha. Khu ya mai ko ri tha lau ri hi a. O fu se ki ka la, a bie hi na bie ri ke. A bu da na ma pa sa ne bu ne nge lai cha. A ta be cha le an ta tha na to to. A me pale khi te, ma chau mai khi te, ma tha lau khi te. A ba ki chu hi, ki ti da sa, ma tha lau khi tha sa la. Ki chu hi, ka ye bi hi, sa pale khi le hi la, sa ta lai ta ma le hi la. A he ti dua cha la, ka ye bie o ne. Ta ma pa ka hi ri sa, ma pa lau ta, ta la la. Ka ye bie na ka hi ta pa ri pi ya. Ka ye bi ta na pa ri ya. Ka ye bi ta ne po le ya, ka chu ka ye bi khai bi tu hi. A pa lau e zo, u chu a. A bi se pa the, a khu ti ya. Tha ta ne, tha ta chu le ya. Ka su he le na pa ha bi ya. Ho lo ho ya, pru tu ba ti ya, ma ri he ya. A ri de chi ya, o a chi ya, a su na pa tu cha. Bi tu pa tu lo o. Me sa Jisu Krista, me khi da le be ju a. A su na bi pa tu he ya. Tha khi ka li ka li mi te khi he. Ka li ka li mi te khi na Jisu ya ba de le he ya. O, na mai ko ko ma ri he lai. Za pi lu thu na ka za thu the ba. Ai de ha ko ha pu bi hi ai ha te bi Jisu te te. A ne ne pa to ko le bi ya a te le pa pa kha cha. Jisu le ko, Jisu a se se sim te cha. A ne khi the a cha ba. Be mo khi hi ke ne bie se dai te pe ba. Ama do dai khi au chau khi pa pa ho hi a. Ma pa the ke. Ma pa the le hi a Jisu a. Tu tu na me nge pa na le de ma na. A sa na mai li ni sa nge the se na. Me khu to mo na de ro pa tu tu no ra pa li se no ra. A sa o na mai li ni sa nge the ba se na. Ko ma mai, e ti ma pa tu. A nge the ka ye ba ngla ni the ke. Nge the ko e pa ri sa ye. Nge the ni mi thu sa ta ha cha. Ha ma nge the ni ka za o li ya. Ka ye e nge the, ka ye e nge the no ke. Ka ye tu ne ne ni ke ma ta da ha. Jisu Krista da. Na mai pa lu ya phi si ti te ba. Ma nu be. A nu be te a, na mai li nge the te te ma nu be. Le pa mai li nge the thi na ni te na pa thi na ya. A chô na de bu so na bu pa te ti pa te. A pa mai ha tho, a pa le pa li. A pa mai ha tho a pa le khe. A pa mai ha tho a se khi khe. A pa ho ka pai kha te ma se pi ne. Na le ka chu hi ka ye pa me ko le ya. Pha ta su he le. Jisu Krista ya a po to da ru e hi hi cha. A ri pa chô dei mi hi tu lo tu mu ko sa he cha, a ro dei ngu ka tu li ka ma tu chi. Mi si yo chi ya mi pa me le be be te ba chai he ha. Ma mu ko yo. Ka chô dei mi tu na na tao le si la, na mai dei chai chi la. Ka me dei chai chai dei mi hi tu lu si la, chai ro chai chi la. Ta mi ri ya. A bo tu ne na ka chu hi. Jisu Krista mai ta hi a pale khi la. Hi mai ta kha cha ba le hi la. Tla li dei ti dei chu ya Jisu mai ya. Re khe mai tu dei chu Jisu mai ya. Tho chin dei chu, ma khe ba pau dei chu Jisu mai ta cha ba hi la. O yo sa mai bi su le he la sa la. O ana ta bi da sa la. Ka ye bi ne na pa tu e. Ta ta kha cha pa tu hi la. Mai dei mi ni mi dei zo ma o ko an pha la bo la ma o tha la si. A bo dei o ka sai na. Ko tai na pa cha pa le ke, de ma tai sua pa le ke hi le, hi ta chom mai chi tha he pha. Cha tu te nge pa na ni tu yo cha, a bo ke ya a mai pro na sa na, pha na sa bi he. I re sa zo nai pa du pa nau pa pai cha ke ya ro na e lu na cha ke. Tla li na chi li na cha le cha ke ya ro na e lu na cha ke. A bo de o ke kha cha cha ke ta li the me. Abeipa Jisu ya, ka dei o cha la mu phu bi he. O re ya ka ye pe e ngo pa cha ta, tle li na o the na bi. Me ngo pa cha tu yo cha. Cha ba ke dei thai li pa, a na to phu, cha ba ke dei thai ma lai la la na. A na to phu ya. Ma hu thai hu cha. A na pa la to phu se he da ma. A na to hu. Cha ba ke dei to phu, a na o to ko le ya. O hu thai kau hu sa. A na cho thi ka ya. Hua ka dei hu a pa yo pa pa rua, pa pa chu pa rua, a thi yo pa ta na ma na tla tlo na. A tha e lei na na se ke, a na ro ma lai tlo phui ya. A tha thi e lei na. Nau pai pa che rau na bi de na ro pa lo cho na ma mai ta mo yo. A be ke bo na pa tau tu ya. A phi ta ya, a bai ta ma tai thi ne. Ke ya se pa thi le pa phau hi la, a ru la me hu ha le pa ru se sa. A phi ta mo ko na pi. Si pho ri ho ta mo sa a pa pau lo tho ki da be bo bo. Pha ta ya ru ta i na. Ka ye bo na pa tla le ka na bi si mo ho. Ka ye pa bo na pa tla ta he pa le ki mo ho. Sa sa tu ki yo ta mo no sa sa na bo de e ta lo. A ma mai hi ki ta lo le hi la. Ka sa me di ki ta he pha. Be ya me nge pon yo na me to sa ta yo me pa tong sa. Amen. Amen.